'Aroha nui kōrua ta'ato'a, mai nei mai Mataveri, he 'aroha atu nei mātou ki a kōrua i te toru mahana o te rua roa o Ero Ero, tu adicción musical. Desde aquí, desde Mataveri, en este bello día, les damos la bienvenida al tercer capítulo de la segunda temporada de Ero Ero, tu adicción musical, donde rescatamos a los artistas locales y su música. En este tercer capítulo tenemos a dos grandes exponentes, Liu Pak y a Guillermo Nahoe, más conocido como Mine. Queremos darle una pequeña mensaje a la comunidad, que enseñemos a nuestros niños a cuidar el entorno, a los animales y al mar. Nos dirigimos a Ahu Riata, donde Liu Pak nos dará su pequeña entrevista, rescatando la música del artista local en Ero Ero, tu adicción musical. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, desde Ahu Riata a mi espalda, nos encontramos aquí con un gran artista local, él fiel a su estilo romántico, con usted, Liu Pakarati. Liu, 'iorana koe. 'Iorana koe, Moana ē, 'iorana kōrua ta'ato'a e te hua'ai ē. Hola a todos los que nos ven hoy día en el programa Ero Ero. Peti e tahi. Liu, cuéntanos un poco, ¿cuáles fueron tus inicios en la música? Bueno, mis inicios en la música fueron desde muy pequeño. Siempre he estado rodeado de muchos artistas. Mi familia pinta, hace esculturas, son músicos, entonces eso a uno lo inspira a ser artista también como ellos. Son un ejemplo a seguir. Excelente. ¿Qué artista te inspiró o que te inspira a crear tu música? Un artista. Buena pregunta, Moana. Creo que un artista que me inspire, hay muchos artistas, muchos buenos artistas. Uno de ellos yo creo que podría ser Bryan Adams. Me gusta mucho su estilo y las letras y su música que tiene. Excelente. Y a la hora de hacer tus canciones, ¿cómo es el proceso creativo? Hay diferentes procesos. Hay días en que las letras llegan de la nada y las escribo, otras veces hay historias que me cuenta la gente y yo las transformo y le pongo un poco de lo mío y también de mis propias experiencias mezcladas. Perfecto, Liu. Cuéntanos un poco, ¿algún artista local o internacional? Ya nos hablaste de Bryan Adams, pero ¿algún artista local que tú admires? Bueno, como intérprete, yo creo que Lau es uno de los grandes cantautores, tiene muy buenas letras, pero uno de los que más me gusta a mí es Yoyo Tuki, su estilo, porque siempre es innovador y prueba siempre cosas nuevas. Entonces yo creo que eso atrae también a los jóvenes, porque su música siempre la escuchan mucho los jóvenes también. Excelente, Liu. Cuéntanos un poco también, ¿cuál es tu mensaje a la comunidad en el ámbito musical? Bueno, lo que yo le diría a la comunidad en cuanto al ámbito musical, que sigan creando, utilicen su talento, no lo desperdicien y ojalá motiven a otros jóvenes que están comenzando en la música y sean un aporte para ellos. Así que sigan creando y tocando. Si aman la música, sigan en la música. Bonitas palabras, Liu. Nombre del tema y cuál es su mensaje. Bueno, el nombre de mi tema es Rapa Nui. La idea de ese tema es decir que no hay ningún lugar como Rapa Nui. Para mí es el mejor lugar que existe y de todos los que yo he visitado, que son muchos, para mí es el mejor de la tierra. Y eso es el mensaje que deja esa canción. Gracias, Liu, bonitas palabras. Bueno, y los dejamos a toda la comunidad invitada a que vean el video de Liu Pak, Rapa Nui, rescatando la música en Ero Ero, tu adicción musical. 'Iorana. Ko moe a te mahina 'i ruŋa o te ahu, ko rere-rere a te pakia 'i roto te vahi kava. Ko ori-ori 'ana te vave 'i muri i a au ē, 'ina he rua, nika kimi e koro va'a e koe, e tahi kona pē nei ia. 'I vāeŋa o te ao 'o i noho ai, ana-ana tautau ena pa he ra'ā, mai ruŋa u'i-u'i ai, tau ata tau ena ē. Ko tuhi 'ana te kāiŋa 'i roto te moana, ko teka 'ana te mana a te titi o te vahi kava. Ko ori-ori 'ana te vave 'i muri i a au ē, 'ina he rua, nika kimi e koro va'a e koe, e tahi kona pē nei ia. 'I vāeŋa o te ao 'i noho ai, ana-ana tautau ena pa he ra'ā, mai ruŋa u'i-u'i ai, tau ata tau ena ē. 'I vāeŋa o te ao 'i noho ai, ana-ana tautau ena pa he ra'ā, mai ruŋa u'i-u'i ai, tau ata tau ena ē. Ko koe mau nō e Rapa Nui ē. Queremos agradecerte, Eriupak. Gracias por darnos tu bella historia y tu linda interpretación. Un mensaje a la comunidad también, que apoyemos a los artistas locales, que estamos en época de pandemia, ¿no? Recordarles también que Ero Ero se transmite los días sábados a las 22:30 horas y la repetición los días jueves a las 21 horas, con nuevas canciones y nuevos artistas. Ahora nos vamos al sector de Petero Atamu, al frente del cementerio, donde con mucho cariño nos atendió Guillermo Nahoe, más conocido como Tío Mine, rescatando la música y al artista local en Ero Ero, tu adicción musical. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, 'ī mātou nei 'i Petero Atamu, mu'a o te menemā, 'i hē 'ī a pāpātio he va'ai mai tō'ona vānaŋa. A ia he taŋata henua, taŋata ero-ero hīmene, 'e tō'ona 'īŋoa ko Guillermo Nahoe. 'Iorana koe, pāpātio ē. Pē hē. Bueno, 'iorana kōrua, he vānaŋa 'iti-'iti o ruŋa i tō'oku pē hē au i ha'amata i haka taŋi i te kītara, pē hē au i ha'amata i aŋa i te me'e hīmene. 'E mo u'i ho'i kōrua ro te faha pa'i ko aŋi pē nei ē, bueno, a au e kī nei e te nu'u ko Mine, porque mo kī kōrua i tō'oku 'īŋoa ko Guillermo, he rehu i te taŋata, e ko 'ite ko ai. Ra'ā nui, pō nui kōrua, 'iorana. Pāpātio ē, vānaŋa mai koe, pē hē koe i ha'amata ai 'i ro te roa o te hīmene? Bueno, a au i ha'amata ai i haŋa i te roa o te hīmene 'i te hare hāpī. E ai rō 'ā te nūna'a amigo o mātou. Ia, 'ina e tahi nu'u haka taŋi kītara, 'ina e tahi nu'u kai 'ite ni mo 'a'aru me'e, he mātou aŋa he kori pōpō, he kori me'e, he haka teke 'i roto tokerau, ko rā me'e te mātou me'e aŋa 'i te hare hāpī. I tu'u era ki te ta'u e tahi, pues, he u'i atu ō'oku tū ŋā hoa era ō'oku, ko 'a'aru 'ā e tahi te kītara, e tahi te bombo, e tahi te 'ukulele, ko au nō te me'e kai 'a'aru. Ia, he noho pa'i ō'oku haka topa pē hē pa'i rā nu'u i 'a'aru era, ko au 'ina. Ia, he no-no'i pa'i ō'oku ki te ma'ori e tahi ō'oku rā hora mo hā'ū'ū mai hai kītara. Ia, pē ira i ha'amata i haka taŋi ho'i i te kītara, i me'e ai i hāpī kori 'ite ho'i, i ha'amata mātou he aŋa e tahi grupo 'i roto te hare hāpī. Ia, 'i ira mātou i ha'amata ai aŋa i te me'e he haka taŋi kītara, pē ira i hāpī ai a au. 'E te rua me'e tako'a pa'i o rā hora, he māuru-uru ki tō'oku amigo ko Keva. Porque 'ā'ana i hāpī mai i a au, porque ki a ia au e kī era mo hāpī mai pa'i te pae o te pē hē pa'i au ana rei i te niu-niu. 'Ā'ana i kī mai ki a au, hāpī koe e tahi nō hīmene. Mo 'ite au e tahi hīmene, ka haka taŋi ena koe i rā hīmene, nei ka riri te tahi nō, porque ko haka taŋi 'ā ko tū hīmene 'ā, pero rā hora koe ka aŋi-aŋi ena pē nei ē: rā me'e, e hāpī 'ā koe i a koe, pē hē koe ana mo 'ite riva-riva 'ou i te rei, i ta'a vaha o te hīmene, 'o pē hē koe ana ma'u i te haka taŋi. Ia, te rua me'e, 'o haka rehu te kope i a au ko Tete, Suceso e kī ena. I tu'u au ki tō'ona hare era, he noho mau haka taŋi, he hāpī mai. Ia, i to'o nei i te hāpī mai era ho'i, ia, me'e he noho 'i rā kona, ko au i ma'u i oho i rā me'e, he haka taŋi i oho, i haka take'a ki te taŋata nei ē i rā me'e, pero o te nu'u nei au i hāpī mai 'i rā hora era ō'oku o mu'a 'ā. Māuru-uru ki a rāua. Peti e tahi, pāpātio. Ko ai te nu'u koe e haka roŋo era, 'iti-'iti nō 'ā koe? Ia, rā hora era o mu'a 'ā e haka roŋo era e au, caso, por ejemplo, nei a tō'oku taina mu'a 'ana ko Nato, Nato Atan, e rua he taina, e tahi ō'ona ko SS e kī ena, ko Héctor. E ho'i, ia, o rā ŋā nu'u pa'i au i haka roŋo era, i haka taŋi era, pē ira 'ā te caso o Tomás Tepano, me'e a Peterico. Ia, ira nu'u o te ŋā nu'u haka taŋi tuai era, porque me'e haŋa koe haka taŋi koe i te hīmene, pero ko rā hai re'o tuai era. Te caso de nu'u pakarati ena, nu'u rava haka roŋo 'ā ko rā hora o te disco o Tararaina. Ia, pē ira koe e ma'u e oho nei te me'e mo haka taŋi koe. Papa Tío, e kī mai koe, ¿pē hē koe e aŋa ena i te hīmene? Parauti'a, tā'aku hīmene ra'e ho'i i aŋa ai, e tu'u ho'i ki te kona hare mai tā'aku aŋa me'e, ia, hora pē 'omo rō i ho'i nei, ko haka rē ai te 'omo. Ia, e 'omo ai potu pē, he tute mai pē te: Ua, ua, ka oho ki haho ana haka taŋi poki i te ŋā poki nō, 'omo i ta'a potu i pē ŋā poki nō te hare. Ia, he pē ō'oku ki hare, ki haho. He noho, he 'omo i tā'aku potu, he 'autu ki tāna, he ha'amata he haka taŋi, haka taŋi oho nō 'ā koe, he e'a rō hahatu me'e 'i roto i tū pū'oko, ti'a rā'a te me'e, he pāpa'i oho ki ruŋa i te parau. 'E ta'a parau nei, e toru kaka mo pāpa'i ō'ou, mo parau mo aŋa e tahi nō parehe o te hīmene. Pē mai ruŋa i rā me'e, to'o mai tāua he pāpa'i he oho tāua, he haka tī-tika, he oho pa'i tū ŋā 'a'amu ta'ato'a ko tu'u mai 'i roto i tū pū'oko, he aŋa i te hīmene. Ko te hīmene nei e aŋa nei au 'i te hora nei 'ā, porque nei hīmene ho'i mo te 'ite o tāua i tō'ona 'īŋoa, E Nua pa'i au e kī ena i te 'īŋoa o rā hīmene. Pero mo haka roŋo au i te re'o, te hīmene mo te taina, mo te piri taina. Porque he mana'u pē nu'u, e ai rā nu'u, Papa Tino, he mana'u pē te hīmene i aŋa ai mo tū rū'au era, tō'oku māmārū'au era, pero no. Mo haka roŋo riva-riva tāua i te re'o, te hīmene nei i aŋa ai mo te here taina. 'Ina ko topa, 'ina koe ko tiaki ki ŋaro o te taŋata me'e tāua ana piri ia. Mai ko ki piri tāua e ora nō 'ā, e tū au e haŋa rō 'ā mo haka roŋo mai ki 'a'amu, ki reka, pē ira te hīmene nei i aŋa ai mo here o te taina. Tau nō tu'u vānaŋa, e Papa Tío ē, e kī mai rā koe, ¿e ai rō 'ā te roŋo mo va'ai koe ki te kāiŋa? Bueno, tā'aku roŋo nō mo vānaŋa o roto te pa'i o Ero Ero nei o te hīmene, he ka uru kōrua ki roto, nu'u haka taŋi, nu'u hīmene. 'Ī hoki o te hīmene, me'e era me'e desestresa i te taŋata. ¿Mo aha? Mo puē o tu'u mana'u mo noho 'i roto i te rua me'e, 'o mo puē ō'ou mo aŋa i ta'a hīmene, 'o mo haka taŋi ō'ou. E ai rō 'ā te nu'u mo haka roŋo i a koe haka taŋi, he koa, he reka, he rotu-rotu ki a koe, pē hē koe e va'ai ena i ta'a hīmene, 'o pē hē koe e haka taŋi ena ki te taŋata. Mō'oku te me'e ena haka taŋi kītara 'o me'e he hīmene, me'e hope'a o te vuto, o te reka, ta'e mō'oku nō, mo te hua'ai. Māuru-uru vānaŋa, e kī mai, ¿ko ai te 'īŋoa o te peho nei, 'e mā'ai koe i aŋa ai? Nei 'īŋoa nei peho, ko kī atu i tū vaha nei pē nei ē: E Nua. E Nua te 'īŋoa o te peho nei. 'E au i aŋa ai nei peho, bueno, a ruŋa i tō'oku māmārū'au era ko Josefina, ko María Arone e kī ena 'i rā hora era ō'ona pa'i. A ruŋa i aŋa ai au i te hīmene nei, pero tā'ana ŋā poki, mo te piri taina, piri o tā'ana ŋā poki, mo te ha'u, ko te kē ra'e au pa'i te poki. Pē nei ē, e ai rō 'ā pa'i te veces 'ina he piri, porque rahi rō 'ā tāua aŋa, e kuí-kuí rō 'ā tāua me'e. Pero te hīmene nei i aŋa ai, nei mo te taina o tō'oku matu'a tane, 'e mo te nu'u ta'ato'a, porque te hīmene nei e puē nō mo ra'u 'i roto i te hua'ai ta'ato'a, 'i roto i te matu'a ki te ŋā poki, porque here taina mau 'ā nei hīmene. Pero i kī ai pa'i au E Nua tō'ona 'īŋoa, porque mo ai pē nei a ruŋa i rā rū'au pa'i au i haka take'a ai i rā me'e. Tau nō tu'u vānaŋa, e Papa Tío ē, 'ī au he māuru-uru atu o tu'u va'ai mai te tu'u vānaŋa. 'E tau nō te tu'u 'a'amu, 'e 'ī he 'aroha atu i a kōrua ta'ato'a, mai nei, mai Petero Atamu, e māta'ita'i mai kōrua i te peho nei o Papa Tío, ko Nua tō'ona 'īŋoa, rescatando la música en Ero Ero, tu adicción musical. 'Iorana. Māuru-uru, Papa Tío. E nua, e nua, e nua ē, e aha rā te ŋā poki toto pa'i. E nua, e nua, e nua ē, e aha rā te ŋā poki toto pa'i. E kau i te taina, i te rāve'a, mo taka-taka haka 'ou kōrua ē. Kau i te taina, i te rāve'a, mo taka-taka haka 'ou kōrua ē. 'Ina 'oi kōrua ko tiaki 'o, ki ŋaro ai a kōrua ana piri. 'Ina 'oi kōrua ko tiaki 'o, ki ŋaro ai a kōrua ana piri. Ko noia te tu'a ivi, ko rere a te vae, i te hāpa'o haŋa nui e kōrua. Ko noia te tu'a ivi, ko rere a te vae, i te hāpa'o haŋa nui e kōrua. E nua, e nua, e nua ē, e aha rā te ŋā poki toto pa'i. E nua, e nua, e nua ē, e aha rā te ŋā poki toto pa'i. Kau i te taina, i te rāve'a, mo taka-taka haka 'ou kōrua ē. Kau i te taina, i te rāve'a, mo taka-taka haka 'ou kōrua ē. 'Ina 'oi kōrua ko tiaki 'o, ki ŋaro ai a kōrua ana piri. 'Ina 'oi kōrua ko tiaki 'o, ki ŋaro ai a kōrua ana piri. Ko noia te tu'a ivi, ko rere a te vae, i te hāpa'o haŋa nui e kōrua. Ko noia te tu'a ivi, ko rere a te vae, i te hāpa'o haŋa nui i te pā'ohaŋa nō i a kōrua. Māuru-uru e te matu'a ē, o te va'ai mai tū pehe o tā'au ena. Queremos agradecerte, tío Mine. Gracias por tu tiempo y gracias por tu bella interpretación. Bueno, Ero Ero se hace posible gracias al apoyo incondicional de la Corporación de Arte y Cultura, a Bye Bye Shop, gracias por sus lindas camisas, y a la veterinaria Agrovet. Y les tenemos una sorpresa, les tenemos un bonus track a Amahiro y Vaiatare Haumarū con su tema Tātou Mau. Rescatando la música en Ero Ero, tu adicción musical. ¡'Iorana! Ka ha'uru nō koe haŋa rahi ē, 'ā'aku nei ki haka hū atu a au i te ahi ē. E tere rō 'ana te mana'u a tu'a ē, ki te hora era e tiko nō 'ana a au. E tiko nō 'ana a au. E kuri era a mātou 'i roto i te miro, 'i roto i te ve'a-ve'a era o te ahi-ahi e tahi, e pakeke nō 'ana. E mana ē, e ata ē. E hina rō 'ana tō'ona pū'oko ē, ki te rahi o te ite e ma'u era. E kai o rō 'ana tō'ona rima ē, i te kau te kī era e pa'u era, e pa'u era, e pa'u era. E i te tātou mau, e i te tātou mau. E i te tātou mau, mau rūrū. E i te tātou mau, mau rūrū. Te tātou mau, te tātou mau. Te tātou mau, te tātou